Eh, sering ke, eh, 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 gedang de, eh, jaga so. Sering dang de, jaga so. Abulo isur buah, ah, jage. Abu isur jage. Kunyi, eh, eh, bing burung lolo, piung lietam nyinaka, cer burung lolo, sayung egong nyinaka, hagom pumbam, hair pumbam, eh, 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 gelem kuneng. Eh, gunyi. Oh, kuluk lima me ngertape, jang kuluk kam ngertape, ajeng ayam ngertape, eh, ibanyi. Jing ayam biar penyi. Halo, nasa nguji kumame, eh, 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 gabang tape. Eh, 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 sang tu tatung hanyi, eh, peng kampung ame, eh, eh, gahar tape. Eh, banyi. Kuba. Eh, ajeng ayam dong takrabe, eh, eh, tape, eh, ibaji. Ajeng hayam yar tak penyi kuba, eh, kunyi ke. Halo, nyikum nyangam ga cek tong lo tenyi de kia lo tar ji ga pang tong ling. Ayah banyi. Ayah bang tak ke banyi, eh, ku banyi ke. Halo, nerbanyi, gabang ta cekaji, gabang taling. Ai banyi. Nerbanyi bang tak ke, iku, eh, banyi ke. Nyi serca jaba serkaka nyi deng bedeng nyi serbe serame, eh, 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 baji bing nyi sate nyi nyi gabang tape. Eh, telanya. Nyibing nyibang tak ke penye kubanyi. Malos kongam, malos kongam, ga kota pe. Haji hatam ga sekong kopi menengam ga kertaling. Nyikom hubuke nya hubuke ga boktaling. Ah, telanya. Nyikom boktake bukling, eh, ibaji. Lo nerba doging ceka doging am, mm, gaging lo nerba ge, ge jua lo go jure. Ceka lo nyua ge nyure. Eh, telo. Eh, ceka doging, eh, nerba nyi, jing tak, eh, iba nyi. Telo. Nerba ging ciging teging ku telonya, ah, nyibi dolu menenge, gaging cempe cengring bagang ace do pempareo do dengpai dolu menenge. Ah, do ging, eh, ging kompe, sokume, eh, ge soling sua. Ah, ibani. Sokum soling sui benye. Kui benye. Jape gardong lo, sangtre tamu kunangam, langnege ngaru kunangam, paring tukse tu kunangam, manyorie chao kunangam, pardome parorenggo me kiwe kunange tenai. Sangching tule kadar lapa tule kadar rap tadua alanya. Kebelam tebo punyike. Isar abe palo malo manangam tulu kire seta kobe dikte poram seta kobe harbing poring lo kemu geram nyanyeng bareng di chuk chakame getota kubuno. Sulu hajing kane mabeka harage kane mabekla sokum subu ge sum sante ge tamongling ai balai. Sokum sebe telu ibenyike. Kolosa sedere, hai seder hago sedere, hai senyam hago sedame ge nyamring lu. Anyi kom nya pingko telo tepi tajar bedi tager tapuri are tager je kala hai senyame ge nyam der hago senyame ge nyam derling. Chang tegar tong bolo go chang der cherme tiko cherme besagya di kubu. Pujor senike ge bige ya di kuba me. Hai hago sedere ge derhaling. Gadine. Hai hago setere terang gadine. Hingbu abuno, si abuno, go iserlo, go abuno, rakcho galo, lo dingte secho choleng de dinanga, subu galo, ngatule kungleng de dinanga me. Ane ita nogar lo, ane gadi ge, chender nogar, ane gadi ge. Nar logung ge ane gedi ge, yupia ge ane doi mok gedi, nyokum gedi ge, soging ge sodu soa, dulu kire ge lang teri kaji, olo abulo go isano, sang chang tulu lapat ge kadar yama bakla. Ake hajeng ngora setere go hai setere ge derleng hai tude ge kungleng jia tebe. Lapang dere kita ngari kunyi. Selo go abuno. Amagai kam harie ging chelo ato alo ngam haro ging dolo tuge ge kungleng pe wetare ge hatne lare ge hatne dinang jonere ne karnya ko bunang buna bu karnya ko bunyi palo malo kor ko bunyi ya dule ge harleng ji kere ge seleng ji pe beke. Palo malo kor tabe dure ibeni. Ho dulu ge seng secheng kere seng secheng la abunya teiku ge abulo ge nyeseng kunyi dene topu malengam ge terie. Kakie pebeke. Dene tung pemalengam kakie pebeke. Mongjing ne debe nyapuga tuki jaglo, kajing ne debe ange nyege jaglo, go dule ge kungleng kire ge seling jipi be. Kire lele jipi be. Ape kobolo, abang la burung yo. Sering ge, sokum ge, lang belo go jotong pe teng dine. Abang burunyo, sakum lembe jopenge dekune. Halo, ye ge, ye do ge, tulu ker ge, puneng lam, do king ge, king ge dekune. Thank you. Hey, firing, sir.